Ah, mì, o Simò. Dimmi appena, ci credi tù à quelli chì induvinanu l'avvene? Cumu voli fà à sapè l'avvene? Avemu nostru à ricurdacci di ciò chì hè passatu, è hè passatu. Allora pensati tù à sapè ciò chì hà da accade. Vabbè, ma ammettimu chì ci credi. Cosa vulerii sapè? Eiu vuleria sapè s'è m'aghju da fà a Ndinetta chì travaglia ind'è zia Memè. Ma i to penseri, ti vogliu rigali, stai parlendu di donna. Aghju un'amica chì vene quì à passà dui o trè ghjorni, vedi, è cerca un alloghju. Allora, ci hè a camera vicinu ind'è mè, a 14. Hè bella? Hè bella, sì, ma pagu eiu, metti tuttu à u mo contu. U to contu? Ùn paghi nunda tù quì? À mè chì hè vera, ùn pagu nunda. Ma face nunda, fammi un caffè poi. Viderai chì ùn hè micca male, mì, ci hà da cambià a vita à tutti, viderai. Oh, puttana, oh. Hè ella l'amica? Ah ben, ùn ti succi micca chì dite, tù, oh. Mais la lumière a changé. Une étoile est entrée. Ma chì une étoile ? C'est un soleil. Un soleil qui n'aime pas la nuit pour s'approcher. Vous, vous êtes Simon, non ? Comment vous avez deviné ? Je sais tout. Mi piace l'amica, Petr'Antò. Je vais vous montrer ma chambre. Nò, lascia corre, m'occupu eiu di Daniela. Oh, Daniela, la vie n'est qu'un jeu pour toi. Oh, Daniela. Et vous, c'est Gigi, non ? Gigi l'amorosa. Dai, Daniela, dai. Piglia, aghju a 14, u primu pianu, vicinu à a mo camera. Puttana gobba, o Petr'Antò, arrangiami l'affare. Mais pourquoi faire ? Enfin, tu vois bien qu'elle est déjà amoureuse de Gigi, non ? Mancu in sognu. Vulete sapè u vostru avvene? Ah, cun ella sì. Ma senti, tù voli sapè u to avvene, tù? Lascia corre per mè. Oui, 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 Petr'Antò il est jalouse, hein. Il faut pas être jalouse comme ça, surtout de Gigi. Pourquoi Gigi ? C'est le miroir dans lequel les femmes se déshabillent. Eiu sò u lettu cupertu di seta induve elle si chjinanu. È eiu sò quellu chì hè ind'u lettu. Nò, ma eiu... Tù stai via bè, avà. Salve. Primu pianu, camera 14. Vi ringraziu. Y a la queue, hein ? C'est parce qu'elle est bonne, hein. N'hà da esse una. Bè, o Simò, cosa hai? Parli solu. Eh, parlu solu. È quì hè colpa toia s'o parlu solu. Cumu hè colpa meia? Ch'aghju fattu eiu? Ch'hai fattu? Spezia di proxénète, vai. Ch'hai fattu? M'empi l'ottellu di puttane! Gigi m'hà purtatu à Sarà è tù mi porti à Daniela. Sì craccatu chì Daniela hè una puttana. Nò, perchè? È cosa sò tutti? Elle est bonne, elle est bonne, sortenu tutti cù a risa in bocca, seranu ancu più leggeri, vai. Mi stò in idea, o Petr'Antò. Hai craccatu, hai capputtatu, o Simò, Daniela ùn face micca a puttana, nò? Nò? Allora, cosa sò tutti st'omi chì collanu è falanu quì? Alpinisti? Facenu l'ascension du mont de Vénus? Tutti st'omi hè perchè hè cascata cusì, nò? Enfin, hè cascata cusì, chì viderai, avà vanu ancu e donne. Cosa? Guarda, Petr'Antò, u mo ottellu ùn hè micca un burdellu, nè u stadiu di Furiani, nè? Chì c'entra à fà u stadiu di Furiani? Chì s'omu dì. Vole dì u golfu di Sperone. Perchè u golfu? Eh bè, per i tufoni è i tombuli di rena. Daniela hè un'induvina, predice l'avvene. Predice l'avvene? Hè sicura. Una strega. Eiu, vedi, mi cuntenterebbe di scuntrà un bellu giovanu, o micca troppu bellu, ma carcu à soldi. Genre le prince de Monaco. Daniela ti pò dì u to avvene, ma ùn ti pò micca dì cosa tù voli, nò? Ah, ça c'est vrai, hein. Daniela, c'est pas une fontaine de désir. Elle te dit juste ce qui est écrit. D'ailleurs, pour un bellu giuvanottu, pas la peine d'aller chercher très loin, regarde par ici. Mì, quale tù? Mi rompu un'anca. Ùn vogliu micca manghjà cacahuètes tutta a mo vita, eiu. Ah! Eiu vulerebbe sapè u ghjornu di a mo morte. Nò, chì s'è tù sai quandu t'hai à more, ti ne mori nanzu à l'ora. Ùn si pò. Quand'hè l'ora, hè l'ora. Nanzu à l'ora ùn hè più l'ora. Mi piacerebbe sapè ancu s'ella hà da cresce u mo RSA. Chì n'hai à fà, s'è tù scontri un principe? Chì n'hai à fà di u to RSA? Vogliu tene a mo indipendenza. Moi, par exemple, Gigi, je voudrais savoir, tu vois, avec la crise, si le cours de la cacahuète il va monter. Comme ça, j'achète le stock, tu vois. Je fais fortune. Et peut-être qu'à ce moment-là, Antonia elle voudra de Gigi. Mais Gigi, là, il dit non. Tu sais qu'est-ce qu'il fait, Gigi ? Il se prend Vanessa Paradisula. Paradisula. Vanessa Paradisula. Pare un ficu seccu. Bah. S'ella mi pudia dà i numari di u lottò. Cosa dici, và? Nunda, vulia sapè u ghjornu di a mo morte. Ma s'è tù sai quandu t'hai à more, ti ne mori subitu subitu, nò? Dumanda piuttostu i numeri di u lottò. Innò, perchè s'aghju à more, mi ne futtu. Ma sicuru chì t'hai à more, và. Un bellu ghjornu, emu à more tutti. Ouais. Ma ella, s'ella cunnosce i numeri di u lottò, i si tene. Ah, oh, chì sò cunnerie què. Elle a raison. Di cosa parlate? Simò parlava di tè. Nò, di babbu. Ùn credite micca ch'o possi induvinà l'avvene, nè? Cumu hà fattu à sapè? Perchè induvina. Tù, o Simò, vecu chì tù voli sapè sì tù hai da smagrisce, nò? Hè ghjustu, perde 2 o 3 chilò. Ci vole à fà un regime è appena di sport, ma micca troppu, osinnò ti metti à rende, eh. Hè vera chì sai leghje ind'è i mughji di i cani? Iè. Ghjustu appuntu, ci sò i cani quì, nò? Ah nò, quì cani ùn ci n'hè. Eri sera aghju intesu... Nò, nò, hè Anna Maria chì canta, s'intrena per u so discu, prepara un discu. Ah, hè Simon chì ronca. Eiu ùn roncu micca. Hè Michela. Nò, perchè capisci, quandu facciu l'amore eiu... Và bè, o muntasega, sai chì sò tuttu, nè? Ma cù sti mughji ùn mi possu micca cuncentrà. Allora, fammi cullà casgiu è vinu. Perchè, leghji ind'u casgiu? Eh nò, hè per manghjà. Manghji cù mè, o Petr'Antò? Sicuru chì manghju cun tè. Allora fammi cullà ancu une poche di cacahuette. Aiò, e cacahuette cù u casgiu? E cacahuette per induvinà l'avvene. Hè l'arachidomancie. Gigi, l'arachidomancie, Gigi, les cacahuètes, il les a. J'ai même des sucrées salées, si tu veux, j'ai tout. Je te donne. Alors, si Gigi il a les cacahuètes sucrées salées, je vous fais à tous gratuitement. Veni, o Petru Antò? Sicuru chì vengu. Et n'oubliez pas, séance gratuite. Eiu ùn ci collu, ùn ci credu micca. Mancu eiu. S'ella hè gratisi, c'est du chiqué. Hè vera, eh? S'ella hè cum'è a psicanalisi, o si paga in liquidu, o tuttu hè falsu. È po, leghje ind'e cacahuette, eiu ùn ci credu. C'est comme Gigi, hein. Les cacahuètes, il les donne, mais il ne se fait pas aveniriser, hein. Gigi, son avenir, il se le fait tout seul. Tè, regarde, je vois, je vois, Simon, je vois. Je vois que tu vas mettre la tienne. Eh vai, chì sò? Entre, Antonia. Cumu hai fattu? Hè u mo mistieru. Vecu un bellu ghjuvanottu. Hai sempre u tempu. Ùn hè ancu ghjunta l'ora. Mi ne futtu. Ghjunghjerà quand'ella ghjunghjerà. Eiu vogliu sapè i numari di u lottò di sta sera. Moi, j'ai besoin de savoir si le cours de l'arachide il va monter ou il va descendre. Sò appena stanca. Cullerà. Alors Gigi, il attend. Eh, on se mange un petit bout de fromage ? Eiu ùn ci credu micca, ma bon, cum'è ùn costa nunda. O Simò, tu vas tromper ta femme avec une fille qui a le RSA. Cosa hai dettu, Antonia? Nò, ma questu ùn hè micca l'avvene, hè u passatu. Sò stanca, hai da perde. È a sò, a sò chì facciu un regime, ùn aghju micca bisognu di tè per sapè què. O Petr'Antò, sò stanca. Ùn ci la facciu più. Imbrogliu u passatu è l'avvene. Voli cunnosce u to avvene immediatu? S'avia saputu. Sì sempre... Voli cunnosce u to avvene immediatu? Nò, avà sò troppu stanca. Và à circà un pezzu di casgiu è di pane è una buttigliaccia di vinu. Questa sì hè una predizzione interessante. Allora, spicciati, t'aspettu. Và bè. O Simò, casgiu è vinu. L'hà fatta bella, vai. Quale? Avà Michela hè in crisa chì Daniela li hà dettu chì l'aghju da ingannà. Tuttu què hè colpa toia. Ùn hè micca colpa mea, nò, ùn ci sò per nunda eiu, nè mancu Daniela, sì tù chì fai, nò? Ma sì tù chì l'hai purtata quì. L'aghju purtata eiu. O Petr'Antò, questa mi la cupierai, eh. Uè. Eiu pensava di piglià u lottò è aghju spesu senza cuntà. È allora? Allora, tutti i numari falsi. È avà sò ind'a panata. Uè, ancu eiu. Ancu tù cuntavi cù u lottò? Nò, ma eiu aspettu sempre u mo prince charmant. Aghju cumpratu una robba di sposa, oh. È eiu, les cacahuètes de partout dans la maison, de partout, il y en a de partout. Regarde, il y en a là. O Petr'Antò, chì si passa? Stop! Pusate tutti custì è prestu. Ma... Allora, chì ci hè? Stop! Unu dopu l'altru. Abus de confiance. Détournement de cacahuètes. Mensonge. Voilà, mensonge. Calmatevi tutti. Avete capitu ciò chì vuliate capì. Eiu ùn aghju fattu chè dì cose vaghe, incerte, imprecise. Site stati voi à dà u significatu chì vo vuliate. Sarà ancu cusì, ma, oh, foca a panica, nò? Và bè. Ci vole micca vulè cunnosce l'avvene, hè dangerosu. Iè, po, s'è voi state quì, avemu a tentazione. Ùn v'inchietate, mi ne vò. Aghju fattu abbastanza soldi per pigliammi una casa in cità. Veni cù mè, o Petr'Antò? Nò, eiu stò quì, ma veni quand'è tù voli, s'è tù voli cunnosce l'avvene, eh. Tù, l'avvene, u lasci corre, nè? Parce que qu'est-ce que je vais faire des cacahuètes, moi, de partout dans la maison maintenant ? Allora, parla. Cosa dici? Allô, Lucien, mettimi 300 euro nant'à u 5. È ti li renderaghju i to soldi, ti li renderaghju.